Ta̱a̱ ci kɛ dee lɛ rɛɛ. La ben ji̱n bi dɔmɔ rɔ puɔ̱ny ci kɛ la cuɛ. Cik mi te yio̱k go̱r wala ram mi dil. Maybe dɔm di nhɔk ni jɛ kɛ lɔcdu. Gɛn a tekɛ kɔn guɔ ci kɛ nhɔk ni kɛ ci jɛ kɛ dee la ben a lät ku diaal lɛ ti to. Cɛ rɔ jek mɛt. Run wut kä mi ci ran kɛ cop. Cä lɛ la cuɔ̱ŋ ɣöö di ŋot dee la rɔm ni ji̱ muɔr kɛnɛ guur. Ko kɛn i̱ den bi ko guic ni ɣöö bi ko lor ati den. Ci dee lɔ ŋot i̱ ba yɛ lɔ rɔm kua yɛ lɔ rɔm dɔŋ kä nyɔk ɛn i̱ ti dɔŋ. Wa loŋ ci nɛ ben kä yɛ kɛ episode diɔk yɛn a walɛ topic bi nɛ lat. Ɛ topic mi kun i̱ ti ŋuan ko concern along. But go̱o̱r nɛ ɣöö bia ni understand mɛ la nɛ thi̱n ci nɛ la nɛ puɔ̱ny ram kɛl. Thom nɛ ni ɛ la luäk kɛn i̱ diaal. Yɔ mi tekɛ ram mi cɛ wä nyɔt ki cɛ ji̱ wä bat ɛn mɛ ci nɛ la dɔ yɔ ci nɛ luni ji̱. Nyi maar kiɛ dämaar ɛmɔnä go̱o̱r nɛy ni ɣöö thom nɛy ni luäk kä nuäärä diaal. Tin ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci kui̱ ram kɛl ci ɣöö ci nɛy nɛn kä ji̱ kä ci ɣöö ci nɛy nɛn kä ŋa̱th. Thom nɛy ni luäk kɛ ɣöö ba ŋa̱c nɛy diaal ɛmɛn tuɔɔk rɛy tɛ̈kɛ ŋu. Kä ta̱a̱ ci nɛy guic kɛ jɛ a jɛn bi nɛy cu ruac thi̱n ɔ ta̱a̱ bia cu nɛn. Yep. Gua. Hotel. Ana bana ruacdan tuk. Jɛn. Ɔ di kɔn ruacdan tuk di kɔn ta̱a̱ ci wä kɛ episode rɔɔdɛ di kɔn la min review la mɛ. Ta̱a̱ ca guic kɛ jɛ kɛnɛ feedback mi ten canɛ jek. Ŋu ci jek thin ɔ episode rɔɔdɛ like positive thing mi ten ca lat kɔn kɛnɛ negative. Yeah, honestly, thilɛ negative mi ten receive. Jɛ kɛnɛ positive mi kɛnɛ like positive comments. Jɛn ɔ wan kɛ wä nhiam kɛ diam mi jɛ kɛnɛ wan kɛ wä nhiam so I think bɛ kɔn no idea ni bɔ te dee ne kɔn dee kɛ wä. Okay. Kɛ jɛn ɔ ŋu ci jek. An ca ni ti ŋuan. Cakɛ jekɛ lo̱ cakɛ nyɔɔt ɛlɔ̱ŋ ci kɛn ɛ nhɔk mi ci kɔn ɛ lat kɛ episode rɛwdɛ. So ci kɛn ɛ guic mi cɛ nɔmɔni kɛ luäŋ mi dee community dee ɛ ŋa̱c kɛ bɛ yar ɔ kɔn. So ci ni ti ŋuan ci lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ni mɛ ba kɔl ɛ nyir ɛ town ti la ɛ go̱r ɔ dee jak thurä ni. Ɛn ci kɔn risk ci kɔn ɛ ka̱n. But ti nyiɛ man kɔn kɛn ni ci kɛn understand, yeah. Ci kɛn understand mɛ dot kɔn ɛ i̱ ɛŋu ɛ kui̱ gɔɔy ɛ community kä. Ci kɔn go̱r ɔ kɛ kɔn ɛ na ci kɔn go̱r ɔ yɛr kɔn ɛ pan kɛn. Go̱r kɔn nɔ dee kɔn nɔ gɔaa dee kɔn lat kɛ kui̱ do̱ran. So nɛ mɛn lɔcdiɛn dee tɛth yɛn ɔ ni ti ŋuan. Kä ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛn. Ten ci mɛn ci nɛ lat ci yɛn a nhɔk, yeah. Ɛn a bak ku cop mi rɔ bi nɛ ɣöö nhiam kɛ topic ti jɛ di̱n, yeah. Topic ci nɛ nuŋ ya walɛ wut jɛn dee rɔ buɔ̱m tɛ di liɛm ni mi dee nuŋ jɛ kua̱r rɔ diɛn. Thiak de mɛn lat kɔn a ma lat nɛ ɣöö dee lat kɔn ɣöö wut. Role dee kipidi. Ɛn ɔ ba i̱ cɔl i̱ wut di role di kipidi. Ɛn ɔ ba i̱ cɔl i̱ wut ŋun kɛn ta̱a̱ tɛk mi dee kɔn thin ɔ tɛk ci wuni ci kɛ role in ci kɛn a päl wal kɛn kɛn a päl jɛn go̱r banɛ i̱ kulɛ diɛny gɔaa wuni. Ŋot kɛn cualɛ kɛ la wuni wala ci wuni ci kɛ pa̱a̱r kɛ mɛn. Jɛn go̱r kɔn a banɛ i̱ kulɛ ŋa̱c a tɛk. So no one mi ci kɔn mɛn kɛ ŋa̱t mɛn kɛ ci topic mɛn. Gui yɛn di ta̱a̱ tɛk naan dee. Ta̱a̱ tekɛ wun ti wal kɛn wun ti. An dee lar ta̱a̱ tekɛ wun ti tekɛ kɔn dee ta̱a̱ kɛn wun ti wal. Ca ti dee kɛ dit ɛlɔŋ, yeah. Technology cɛ ben thin kɛ ŋu ci nyuan dit cɛ tuɔɔk. Ca ŋɔ wä di rɔɔd luäŋ alo di rɔɔd luäŋ alo kɛ ji̱n wut. Di kuɛn luäŋ kä table alo kɛ ji̱n ci di ŋɛn mi dee nuɔŋ di ciek. Nɔmɔ tɛy ɛ thil tɛy ku raan go̱o̱r ɔ ba ku defend kä ram mi ti. Cɛ dee duɔr. Jɛn tɔɔt nuŋ ji̱. Kä mi kɔn bä kɔn la ciaŋ da̱wä jɛ däŋ mi ciaŋ kɔn lo mi cual kɛ rɔn wut. Wut jɛ lɛ te muɔn nɔ. So bi wä la wi bɔ bi wä ru bi wä kap bi wä kap duɔr bi nuŋ ciek bɛ thal jɛ. Wä na puɔr ji̱n bi puɔr nɔ ji̱ ci ciek cɛ dee jiɛn. Ciek cɛ dee jiɛn te wee kap ru bi te wee thil wee nɛ kɛ ben ni wal muk. That's a no no. Impossible. Do but in kɛ tɔam mɛ ni dɛ. I think ci mɛn pay lar ci mak ci rɔ cieny lɔŋ. Tɔk mɛ wä kɔt dä kɛ ta̱a̱ yɛ wal. Ala wut mi wee wut kɛn wal kä ta̱a̱ ala liŋ kɔn ɛ kɔn dhɔl ɛ kɛn kɔn ɛ tek mɔ. Ala kä ta̱a̱ cɛ liŋ kɛ jɛ wa wut mi wee wut kɛn i̱. La ya tuɔɔk kɛ bɛ rɔɔdɛ naan kɛ gua̱a̱r ti mɛn thi̱n bɛ rɔɔdɛ naan kɛ gua̱a̱r. Cäŋ ni kɛ ŋa̱r tɛ la ŋa̱r kɛ na kɛ pan ni kɛ ŋun la wut la rɔ cua distance thi̱n dɔ̱ŋ. Bɛ cu ŋa̱c cɛ jiɛn dhɔlkä bɛ cu jiɛn kä bo̱o̱k kɔ̱wni bɛ cu jiɛn kä ba̱r pi̱i̱ wi̱ni bɛ cu jiɛn kä kɛn pi̱a̱a̱m mɛr na wɛ rom kä tɔr na rɔ diɛn wec. Bi wut bɛ cu jiɛn thi̱n ba ŋa̱c wut mɔ ca wut bɛ nyuur cu tok. Thok ka̱a̱t gua̱n. Bɛ yut tɛ kɛt ci mit tini gua̱n ɛ kɛt. Bɛ rɔ cu naan kɛ tok, yeah, bɛ cu nyuur kudiɛn. Cɛ bi lɛ ŋut tuk kɛ tɔk tuɔ̱ŋ cɛ bi lɛ ŋut ni ba cu ŋa̱c ram mɔ ca tɛt ca wut ba tuɔɔdɛ ba cu wi̱c gua̱a̱ la thiek yɛ kɛ tok mɛn thin ba cu tuɔɔdɛ ba cu anaŋ thok ka̱a̱t thok mi. Kä nyɔk wut ni wal. Mi ca lar ci ji̱n wut, a ram mi la tekɛ dignity. Ci ram mi la cua jak ni wä bɛ kueth baŋ. Ci ram mi la cua jak ni wä bɛ cu te ni ri leŋ kɛ baŋ. Ci ram mi la cua jak ni wä bɛ muɔŋ kɛ mɛn baŋ. Ci ram mi la cua jak ni wä bɛ muɔŋ kɛ guar baŋ. La guar da la ya ŋäcɛ, la ya wee jɛ kɛ guar da mi bɛ muɔŋ kɛ na thin. Ci wä la ci ram mi de kɔ lar ci ram mi yil yil. Ci ram mi yil. Ram mi la tekɛ luth. Cɛ ŋɛ ni kuan mi kan kama. Cɛ bi thiec. Cɛ bi thiec. La ŋäcɛ ni mi cɛ thil cɛ de thiec. Ka mi cɛ ŋa̱c yi kuan thil cɛŋ bɔ la wi̱da cuŋ dɔr. Anyɛ wun te wal kɛ ni ti buɔ̱m buɔ̱m wala thok cakɛ dee par kɛ wun te yɛ bɛn dee ta. So nɛ mɛnɛ a jɛn ta yɛ pieth kɛ wun ni wal kɛ ni ti luɔ̱ŋ woo dee kɛ wec dee kɛn a gaŋ kɛ ko̱r, dee kɛn wec dee kɛn a gaŋ kɛ ruac, dee kɛn wec dee kɛn a gaŋ kɛ ni buɔ̱m puɔ̱ny dee ti kɛ ŋɔm. Kä la kɛn kɛk wec dee la kɛn a ja jɔc cakɛ ni luɔm nyiet ni wal. Mi ji̱n wut thok wut mi cuŋ la wi̱du la nɔŋ kɛ ko ŋak la kɛ ŋak tëk tëk nɛ mɛn. Ti ni kɛ ti la wuni kɛn lɛt. Mu ku kɔn wen ka independent life wut ni mi tol jɛ rar cɛŋ. Mi kɛ cieŋ tekɛ gɔl la guan a tɔ rar kɛ nyiŋ kɛ cu jiɔ kuɔ kɛ nyiŋ ku bro de cu lɔŋ. Ban mi cieŋ ta kɔk la dun la tɔ from zero. Bɛ nyiŋ kɛ bä kɛ tɔ kɛ lɛn ko bɛ ŋa̱c bɛ responsibility bɛ cu tɛlɛ. Bɛ cu tɔ kɛ kɛ. Ɛmɛ jɛ ta yɛ la wut a lɛ la tɔ kɔ bɛ lɔŋ ni cie manɛ. Ko bɛ mɛn tɔrɔ tekɛ bɛ yop kɛ bɛ wä kɛn bɛ kɛ yɛn bɛ ka den bɛ kɛ luɔk kɛ puɔrɛ bɛ te na bɛ cu lor ba cu ŋa̱c ci wut cɛ cop ci ran cɛ cop. A jɛn ta̱a̱ la jiɛn kɛ na kɛ independence. But kä ta̱a̱ ci na bɛ tekɛ jɛ rɛɛ kɛ ta̱a̱. Like kä guic ni de ta̱a̱ tekɛ na rɛɛ kɛ ta̱a̱ ko ta̱a̱ dee wi̱c ni mi ci ji̱n wut lo mi ci ji̱n independent lo bɛ na luɔk cin bɛ na luɔk kɛ dɔŋ bi duɔr bi nuɔŋ gua̱ dɔŋ bi nuɔŋ. Ce̱tkɛ ɣɔk or something. Di ban mi kɔn bä kɔrɛ kɛ tɛ. Di a ci ŋɔk kiɛ rɔ bä gɛr kɛ ŋɔk ci bä ŋɛ yowon. Mi kɔn ci tɛ mi ji lɛ wut ci mɛ kɛ tɛ lo kun bɛ tɛ na bi kɛp. I think money or something else. Dɛ ran. Ka ta̱a̱ rɛɛkä ala ti lɛl kɛ ta̱a̱ dee wä ci mi ku kɔn kɛ no̱o̱ŋ nyiŋ rɛɛk. Tɛn dee wut kɛ go̱r daa lat di lar ci ji̱n a wut kɛl. Dee ji̱n a gɔ̱r. Gɔ̱r di iluɔ̱ŋ. Mi kɛn gɔ̱r mi kɛn iluɔ̱ŋ. Dee ji̱n gua̱n nyɛ ga̱a̱th kä di nyɛ ga̱a̱th di iluɔ̱ŋ. Di business di kä lat. Mi kɛn kä luɔ̱ŋ a tɔ̱tɔ̱ni di rɔ go̱r option mi di mɛ kɛ jɛ in life. Ko wut a mi ci raan run wut kä mi ci raan kä cop. Cä lɛ la cuɔ̱ŋ ɣöö di ŋot dee la rɔm ni ji̱ muɔr kɛn a guur. Ko kɛn ni rin bi ko guic ni ɣöö bi ko lor ti den. Ci dee lɔ ŋot ba yɛ lɔ rɔm kua yɛ lɔ rɔm dɔŋ kä nyɔk ɛn iti dɔŋ. So ci cuɔ̱ŋ gaw di nyiŋ rɛɛk di kɛ lat. Ai dɛ di gɔ̱r di kɛp a bum kɛn ɣöö di nyiŋ gaw di kɛp a bum ki lat a luɔ̱ŋ ŋɔm. Na di luɔ̱ŋ ɣöö di luɔ̱ŋ kɛ lat di kɛp a bum mi guic ji̱ dee ŋɔk dee ni ko rɛɛk lat kɛ ni tuk ŋuan thin. Ci kɛl kärɔɔd a lat kɛ thin. So ti ci ti ni dee wut kɛ lat. Kä daa te nath daa kɛ lor kɛ jɛ dee waŋdɛ dee cu guic cie manä. So nɛ mɛnɛ a jɛn guic dee nath ben kɛ jɛ rɛk. Bat den te rɛk. Ci wut cɛ rɔɔd a gɛr. Ci wut ca jek ni la mi cam kɛ ni yio̱w kɛ jɛ. Kɛ go̱r kɛ go̱r mɛn. Go̱r kɛ ni mɛn. Cäŋ ni in ta̱a̱ te kɔn thin te mi jek ni nyam te yio̱w. Tëëkɛ go̱o̱r mi cuɔk ni ciök li̱w ni diaal kɔɔr go̱o̱r yɛ mi jek kɛ ciek te yio̱w. DM de ni ciaŋ. Gor DM de. DM de ni ciaŋ. DM de lɛl de ni ciaŋ. O ci na nyuän. Ca ŋa̱c ca gua̱r thɔl ca ŋa̱c ca la̱t thɔl ca business ca thɔl ca lät kɔŋ di mɛk kɛ lɛ rɛk ca kɛ lɛ ca kɛ thɔl ci na cu kɛ easy option. Mi ci rɔ cu jek ram bi support. La cua go̱r rɔ bi cu wä. Bi stick kɛ jɛ bi stick kɛ jɛ lo lat wut ni ko wut da wut jal mi go̱ri gɔn bi control ni mɔnɔ. Gap thɔl ba. So ala ci tɛ mi ci kɛ te yom mi ci gɔr. Ɛm mas to bo kɛ wide. A tɔk de. Ko ji̱ mi tɛ li yo ŋu ti ci yo ma ye. Carɛ carɛ cie ci mɛnda kan ci wud kan ngɔ. Jɛn o bit under her. Sure thing nɔgi wa logi. Bit under her ko mi nong a kwan ka table lɛ ŋu. Ala basic mini ku kan dial ba a yɛn bɛlɛ kɛ. A yɛn bɛlɛ kɛ maintain la wun lɛ kɛn la ka control mi ci ran ta ka duɔr. Cɛn kɛ bɛlɛ ko ji̱n mi ku wa ka la wut. Ka ku wut ku wa ka la cek di mu lɛl. Kɛn jɛn lo cek di step up. Di step up di goro bi cieŋ bi lɛl. Di control. Kan mɛn la tuɔk di la wut. Ni kä ta̱a̱ cäkä mi ca cäkä jɛ. Ɣöö da protection kɛnɛ providing for home. A jɛn dee mal cieŋ ɣɔni mɛ dee ben la cieŋ dee cieŋ yal. Ɛ wut dee ti lɛl mɛ dee ben a lɔ da a both mɛ go̱o̱r ɣöö dee cieŋ dee cam ɣɔni bi wut bɛ lɛl bɛ ti dee jɛn. Mi kɛn wut mi kɛn kä lar ti teni cäŋ ji̱n cɔɔr rɔɔd wut kä lat kɛ ji̱ gɔl kä ɛ ciek. Kiɛ lat kɛ ji̱ muɔɔr kɛn guur ɛn ti ti. Kä cikɛ luäŋ kɛ lät ni jɛn. Ci jɛn wut, ci jɛn wut cum. Kɔn ɛmɔ kɛl jɛn ɛ. Cäŋ ɛ ji̱n di ti kɛ confident kɛ rɔɔdu di rɔɔdu jɛ kɛ ji̱n wut. Kä ci ti ti ni cikɛ luäŋ kɛ fat bay kä ci kä ci gɔl. Dee ŋut tuɔɔk. Point kɛ rɔɔdu. A cäŋ ka̱n ni na dhɔl a ciekdu. Di rɔɔdu ka̱p piny di ŋa̱c ko̱raanä mi thil di duɔrä. Cia ti kɛ confident. Ci ji̱n ta mi ji̱ ram mi thil duɔr. Ci dee ruac lo bum thokdu kɛ ciek kɛ lo cia ti kɛ confident. La jaŋ i̱ ci gua̱a̱ bum ŋa̱k thi̱n ji̱n i̱ gua̱a̱ mi. Kɛ la luɔth kɛ wuni kɛ jɛ lɔŋ mɛn. O mi ku duɔr mi ku fat bay mi ku protecting mi ku ilɛn lo ti dee mal cieŋdu. Kä ti duɔr di cien di ni kuan a bi kɛn a ŋa̱c ji̱n wut mi lɔŋ rɔɔd. Nɛ mɛn a la ti thi̱n. But mi cikɛ lät a ti tɛn a thil i̱ dee gɛn a mɛn. So mi ci ciek mi cɛ step up cɛ ti di ca kɔ la dee jɛn. Ji̱n wut a mɔna. Ci ji̱n wut mi cɔk. Ba i̱ kɛ jɛ la wut mi ci rɔɔd lɔ. Ko ci tin dee wut kɛ lat kɛ wut dee. Cikɛ luaŋ kɛ lät. Lät ni nyuur, lät ni mi̱eth, lät ni mu. Ti dɔn kɛ tin dee kula lat ciek. Kɛ tin dee kula lat ciek. So mi ciek mi cɛ step up cɛ gua̱du kan. Thilɛ gua̱dɛ kɔn a lath ni ram mɛ te nak a cuɔ̱ŋ. Nɛ mɛ, by the way, mi go̱o̱r ɔ bi ji̱n a wut a cuɔ̱ŋ. Gɔaa bi nyiŋ wut kä bi luaŋ kɛ län. Mi kɛn kɛ luaŋ kɛ län, pi rɔɔdɛ cɔl a wut. Tɛn nɔ di bɛth lɔ ni ku di kɛ gɛr kɛ thunuri di jam kɛɛl kɛ mɛn kɛ di a nyur kɛɛl kɛ mɛn. Jande ta jande ta. Cu daŋ ŋɔŋ wut ci mi bi lan nɛ kɛ tok dubaŋ bia bi gua̱ yɛn wut. Ki wä bi rɔɔdɛ lɛl kɛ jɛ baŋ gɔɔk rɔɔdɛ mi Ci rɔ bi na gɔɔk raar kɛ yɔ mi cuŋ cieŋ yɔ. Mi cuŋ cieŋ yɔ. Thilɛ mi luäk na jɛ cieŋ. Kä thilɛ mi nuŋ cieŋ a lɔ. Ki diaal ca control cieŋ. Like mi cit kɛ nɔ nɔ ŋun a ja tok rɔŋ ni control ŋuan cause kä cit in ta guam. Jɛn ci young generation mi jɛn ci jɛ kɛ dɔŋ. Jɛn guam mi dɔŋ. Lam ci ciek jɛ kɛ ta la pɛlɛ lit ku diaal lɛ ti to. Cä rɔ jek meth or something. Kɛ meth mɔn ci zɛ la ki run. Gɛp thɔy la mi la yɔ thuk run. Gɛn amu la ka ca kɔ bram ni tɛn nɔ nɔ. O di ran gɔr, like, let me tell you. O dɔŋ mi ci piek mi te yɔ gɔr wala ram mi dil. Maybe dɔŋ di nɔŋ ni jɛ kɛ lɔy do. Gɛn a te kɛ kɔn gɔ ci kɛ nɔŋ ni kɛ. Gɔ kɛ ran gɔ te kɛ yɔ. Nɔ kɛ te yɔ. Gɛp thɔy la. Dee gɔm mi nhɔk ni do ci jan o lɛli gɛn. O tëëk yio bi dɔl kɔ kuc lose. An makɛ bi mi ram mi rɔm ji̱. Naŋ ji̱ duel gɔrɛ ɔn all this stuff ko kɛ ji̱. Ji̱n gɔaa lat taar rɔɔd ji̱ kɔl. You don't know gɔaa lat kɛ yio thin. Alo ci nyuɔn thilɛ mi di la ral ji̱n kä rɔɔd. Thilɛ mi cäŋ ti kɛ talent bä. Ya bɛ bath. Bä ma jɛ. Dämɔ lɛ na liŋ lɛ kɛn lɛ. Thɔŋ in buɔn kɛn yio, by the way. Dämɔ cɛ imɔ yio tiɛn lɛ la wi̱i̱. La wi̱i̱ bɛ lɛ ran bi kuran bi lɛ ŋuɔm yɛn ŋut yi kam nɛ pek mɛn kɛ jɛ mɔnɔ. And he don't even know ta lat kɛ jɛ thɔŋ mɔ. Kar ante lat. Gɔ de fix a comment dan. Nɛ mɛ yɛrɛ nɛ kɔn tɔŋ ŋuat lɔ wun ala ko mɛ ca wun nuɛrɛ wal wun nuɛrɛ ka. Wun mi bumbum. Gɛp tɔl ta la story na liŋ jɛ cause. Ŋa̱t ala nɛ ti ko, like, ala mɛn ti ci wä dee kɛ bɛl thilɛ mi dee bɛl jɛ bä ka ala ko instead of bi yo spend kä jur kɔkiɛn. Jɛn a bro de gori nyiŋ gat mi bi rɔm, like, cɛ rɛ rɔm kɛn a gaat mi nɔ. No kä mɛn ti mɛn dee bɛl ni jɛ. Loc la kɛn a ci kɛn dee bɛl mi gor kɛn wä dɔŋ bran te kɛn kɛ wut ci dee bi gor ram mi tɔt. Di rɛ gor age mi du. Age mi du ok mi ci bi jek. Dɔ̱ŋ ci dee expect ni wä dɔ̱ŋ dee go̱r yio̱k i̱ dɔ̱ŋ dee go̱r lam ci i̱ yi̱ŋ nhɔk. Gɛp thɔlɔ. Gɛn mindset diɛn jɛ an ta guɛ yɔlɔ rɛ. Ala can ko rɔm kɛn dor ca rɛ dor nɔr bä. Ŋa̱c kɛ jɛ ci na. Bikɛ yɛr na dɛ. Bikɛ yɛr na dɛ. Bikɛ yɛr na ko ci na dɔ̱ŋ ko. Ala kɔn generation mi canɛ tɛ buɔr. But image dan ala ji̱ Mɛrkɛmɛ cikɛ kɔn perceive jiɛk. Ikan kɔn guic ala ɛ caŋ ji̱n a ruacni ji̱n kɛ ran rɛ lɔŋ mɔŋ ji̱n kɛ ji̱ Mɛrkɛmɛ. Kɛl ala ŋɔl a bɛ wi̱diɛn alɔŋ bɛ kɛmɛ guic ni ɛ muɔn ɛ muɔŋ alɔŋ bɛ thek yɔɔla. Ɛ kɛl ala mɔŋ inyɔk bɔ mi ci nyam mɛ free ci jek ci ciek. Mi ci wä dee yɛn mal dee yɛn kɛ gua̱l na lɔŋ mɔŋ yɛn ba. Kɛl ala ŋɔl a bɛ wi̱diɛn alɔŋ. La guic nɔ gar ma go̱r nɔ bɛ go̱r yɛn sugar mami. Titini ca kɔn perceive nɔ nɔ kua kɔn perceive nɔ kodi ha. Ala ta ye tuɔk kɔ go̱r kɛ jɛ. Ɛn nɔ bi jɛ Africa kan ji̱ Mɛrkɛmɛ bi kɛ den go̱r kɛ jɛ. Tuɔk jɛ cɛ kɛ mɔ gua pany. But in turn mi ci dɔrɔ dɔ bi rit. Cɛ jɔɔc ji̱ Mɛrkɛmɛ tekɛ yio̱w. Mi ci go̱o̱r kɛ ciek Mɛrkɛmɛ. A jɛn ji̱ ram tekɛ phone dit kä Africa gua. A jɛn ji̱ ram te ku live kɛ luxury life kä Africa gua. A jɛn ji̱ ram tekɛ bi̱i̱ni ti gɔw kä Africa gua. A jɛn ji̱ ram go̱r nyɛr dial kä Africa gua. A jɛn ji̱ ram jɔɔc puɔ̱ny di bä ti kɛ yio̱w. Ram puɔ̱ny di rɛy nath. Ba ɛ guic. Mi ti kɛ ciek Mɛrkɛmɛ. Ko ci ŋut te de. Kɛl. Mi cɛ tuɔɔk ku na pɛr ba kɛ yio̱w nɔnɔ. Ala raan yɛn dee kɛ bɛl lɔŋ wuni. Raan mi ci ku feel comfortable lo thil riɛk kɛ jek rɛy tëkä. Bi nyɔŋ kɛ dial kɛ free. Ci rɔ dɔak bi yi di rɔ wany kɛ la cua jek kɛ jɛn tëkä nɔmɔ. Cäŋ tëkä mi di luäŋ kɛ lɛni. Bi nɔmɔ ni. Bä rɔ cu riet la nyuɛn kɛ jɛ. Bi ti dial bi kɛ cu bi ko jek easy money, jek easy clothes, jek easy phone. Ɛn dɔl go̱r mi kua kɛ cieŋ kɛ city. Thilɛ mi dɔŋ di go̱r. La cua bi yi jɛn tëkä nɔmɔ. Nɛ mɛn ni cɛ cu pis bi dhɔl nuɛrɛ di ha. Kä wä bi raar wä nɛŋ rɔɔdɛ kɛ la̱t ɛ bi leth bi lɛ ca pɛn kɛ wä di la̱t di kɛ la̱t. Tɛŋ nɔ di ku yuth ni lɛpdu di ciek gɔaa di cu jɛn jɛn di ciek gɔaa di cu pɛl mɛn ni ben nɔ bi yio̱w bikɛ cu ben thia̱k. Ca cu ri ni yɛn nɔ ni di ala ci ku cu riɛn rɔ kɛ wä kɛ a wä ni na kɛ dɔɔ pɛl kɛ ma ŋa̱c kɛ ruac kɛ jɛ ma kɛ wä dee na cu ruac kɛ mɛn mɛn kɛ ma dee kɛ cu kɔn mɛn kɛ wä ba easy money ba kɛ cu lɛ dee ba easy money ba kɛ cu mɛk kɛ jɛ. Nɛ mɛ jɛn ca cu jɛ wä kɛ ci na din jɛ ŋi̱i̱c di ŋua̱t kɛ. Ji̱ Mɛrkɛmɛ ti ŋua̱t kɛ. So la ni riɛl tua to̱l. Na wä ka man di̱n Mɛrkɛmɛ kä kua ŋua̱t. Mi ram rɔ cuɔ jɛ yio̱w. Man di̱n ma cɛ kɛ lor good, I don't know. Mi ci näk kɛ ruac ni kɛ midnight ba ka jɛn ji̱n. Jɛn ji̱n dho̱o̱r thok. Ba ka la ruac ci kɛn a nin by the way kɛn geng ni. Ni na rar kɛ ruac mɛ na wä ni kɛ. Ru nɔm ba jiɔni wä ciek bɛ ŋa kɔn. Tɛ mi ciek raar ben da. Bä kɛ bi wä mboy di jiök ma tekɛ ram mi ci ben gɔm ma like I should wa I should. should ya mi ci should ya kɛ. Ci rɔ lɔt di, ci rɔ lɔt di. Which is mi cɛ lɔt di bɛ gɔak kɛ jiɛ and everything. Which is not good. Gɛn wä ran mi gori. Bia bra zaka ju gɔk bi rɛ la ko dɔŋ ram mi na gori can gori yo kɛ jɛ. Kɔn man ci ta ci lar kan. Bi kɔn mi kɛ nyuɛn mi dit. Bi kɔn nyuɛn ɛlɔ, mi ŋa mi ca pɛlɛ yɛn mɛ. Banɛ nyuɛn ɛlɔ. Banɛ nyuɛn kos mi ka dit mɛ ni dɛ. Ti kɔn gaat ti ŋuan lɔŋ ti tekɛ mɛn raar. Ka nɛn jɛn tekɛ iPhone ni tekɛ waŋ dial. Ni kɔn ni like I remember. Tha mi a payɛ iPhone a puɔnɛ. Pɛn dɔr ci rɛ jɛ kiek rar wala ŋu. Ɛ na jɛ na jɛ dɔr ci rɛ jɛ kiek rar. Ka the worst part gan mɔ. Jira na ni iPhone 14, iPhone 13 ma na. Ki jɛ how to use it even. No ma jɛ be mi jɛ yar. Kana use ni jɛ ala ba ka brand ka Facebook, brand ka live video and all this stuff. Tala mi chom mi phone mi le use ya. La ya le gana ŋar ne chang no diran ŋar iCloud de le bol ngo all this stuff. Ki kana which is no more cha go like. Alo jin bu ka man long like Android mi jan pek ŋar du tun di Android di use tala jere kan. And instead of bu phone ko ka matushi wala kidro kude USD. Ka thɛl ta ka kui̱c mɛn bi use kɛ. Bro, mi asta lo parti ko mun. Mɛn dee kɔn ko thok ala com ata. Ala thok mɛn dee ko lar ala com. Ko ci kɔn ŋa̱c problem mi jɛn mɛn in. Ji̱ mɛr kama. Dee kana luak. Ci mi jiäk. Ɛ nyɔk wä ci ni ci kɔn lan wä iɛ na ci te yio̱w. Lat kɛ ni wä ɛmɛn kɛ te yio̱w ɛ wuni kɛ te yio̱w bä. Ka lan wä ca te yio̱w wä te ran kɛ yio̱w gua. Ko tek rɛk kɛ te kɔn thin ti dial lat kɛ through money. Gua wä dee ciek te yio̱w. Gua wä dee wut ɛ te yio̱w bä. Ɛ jɛn lat kɔn ɛ ŋamun. So mɛn dee kɔn kɔ lat jɛn ɛ ji̱ mɛr kɛmɛ. Kä ɣöö bikɛ support ni na a la cuëë. Ti ci kɛ wuni ta̱a̱ ci kɛ dee lɛ rɛɛ la ben ji̱n bi dɔmɔ rɔ puɔ̱ny ci kɛ la cuëë. Ci la go̱o̱r dee tɛm mi dɔmɔ di lɔ wi̱i̱ thɔŋ mi ci kɛ dɔmɔ rɔ puɔ̱ny mɛn a la cuëë. Namɔ dee kɛn a realize dee kɛn a jɔw dee ji̱n mi ji̱n ciek mi thuɔ̱k mi lot ni ɛ nhɔk ni ran ko nhɔk ɛ ci wä bi na cam rɔ tin bia cam yio̱w bia lɛl ŋɔ. Tëë kä wä bi na tëkdiɛn bi na gɛr wä. Bi raan bi ruëë ruac mi bɛ tëkdɛ bɛ gɛr gɛr. Ci ji̱n tɛm mi ji̱n ciek tɛk mɛr käm. Di cɔk rɔ di ruëë ruac di jɔ tëk. Ca bia wä bɛ ɣän jäŋ ni ci yio̱w ni ciaŋ. Kɔn lɛ di yio̱w mi ci dɔɔr dɔɔr bi. Dee tëë wɛy mi dee kɔn ti kɔŋ dee kɔn kɛ la lat kɛ jɛ. Ko ci kɔn bi lat ni ɣän tu mos ca ba lat kɛ ni kɛ ba cu cam ni kɛ. Dee tëë wɛy mi dee kɔn ŋɔak dee kɔn rial kɛ jɛ. Mi nhɔk ni cɔk du la thok di le jiɛc bä ba ran mi dee rot la ŋäc kɛ jɛ dee duɔk dee luŋ kɛ lani. So nɛ mɔ jɛ la problem mɔni kä ji̱ mɛr käm. So gua wä dee kɛ na ŋi̱i̱c kɛ wä dee ko kɛn gua ti kɛn thini. Ɛn mɛ kual a di wee nɛ kɔn kual a kui̱c. Tëëkɛn cieŋ nak mɛr kɛ mɛ kui̱c kɛn a wala ci kɛn a ŋäc, I don't know. A wi̱c mi ci civilized. Ala ŋiɛth nath. Ŋiɛth nath. Ɛ ŋiɛth lätni mɛn tɛra a thɔŋ ni. But ŋiɛth tëëkɛn wärä mɛn mɛ dee bɛ go̱rä gaat kɛ jɛ mɔ mɛ ca lätni yio̱k jɛ mɔ. I don't know. Ɛn dee mi ci buɔ̱ny wä raar a kɛ run rɛw bi nɛn ɛ jiɛc ɛn a thara i ro̱l in. A kɛ run diɔk bi nɛn ɛ te investment ni cɛ ku thum tok ro̱l in. Mi cɛ wä tëëkɛ run wäl lɛ bɛ ni company ro̱l in. But kä nuärä tëëkɛ 20 years, tëëkɛ 30 years. Ca ŋi̱i̱c ni wä ba rɔm nana. Mi ci raar dut mi cɛ wä raar ba cu ya sɛp sɛp wun kä dial ba cu no̱o̱ŋ kɛ duel ɣɔrä kä dit ba cu muc ni kɛ kɛ lɛt ba cu muc ni kɛ kɛ yio̱w. Mɛn dee ran kɔn a lɛ nhiam ci kɛn a ŋäc kɛ lɛ nɔ di na di kɛ support. Ci wä bi cua käm ni kɛ yio̱w di bi kɛn kɔn ca na ji̱n bi kɔn investor bi kɔn tekɛ stable economy, economy bi mi ci rial kɛ ca stable nɛ. A cäŋ di na support ko tekɛ gɔr ko dha. Ci wä i̱ bi mi gua̱a̱ dɔ̱ŋ mi ci jek bi cu rɛl ci ɛn dee ci kɔn com ni kɛ ɛ jɛ kɛ yio̱w kun bia kɛ cu rɛl. Lat kɔn wä diaŋ. Kɛ di kɛ invest. Kɔn ni invest bia i stable. Kɔ ca gɔaa bɔ wä di nyuŋku di kɛ rɛl kɛ ruadu. Mi ci ku invest cia i stable. Ku ŋuak ku kɔ lat. Ku raan mi rɔm mi ci ku rɔm ni kɛ mɛn ku la income du. A la initial income mi ku lɛ jek ni. Di rɔm kɛ income mi ku lɛ jek ni kɛ investment ni ci lat. Nyuŋku ti lat ti dee kɛ wä kɛ saving ti mi dɔŋ di wä lat kɛ. Da te ma dɔŋ di la da kɛ. Di na ma di rɛ la ka ko ba ne ti ba ka rɔm. Income du ma ku lɛ tan la fresh an income la da mi. Da ko la wa lo te ka ma dɔŋ ku la invest kɛ. Na mɛn ka nuɔr kui̱ kɛn. A jɛn la te ka community la. Cɛŋ te ŋa dum ci tuɔk ni jɛn ta. Bran cɔl community la ka. Ci emergency ar ne. Nuɔr kui̱ kɛn saving for emergency. Kui̱ kɛn saving for tomorrow. La kan ca ya present. Mi ci na rɛ ŋa wala. Mɛ bi bɛ nɔ run bɛ kuoth kulɛ lɛ bɛ kuoth kulɛ tɛlɛ jɛ. Kɛn tɛlɛ kɛ kɛ ci ji̱ mɛr kɛ mɛ ta lar rɛ tɔk. The truth ala most of them. Ɛ ci thaŋ kɛn mi wa kɔk di fɔt tɛ nɔŋ kä Africa. Thaŋ kɛn dee kɛ rɔ diɛn jɛ ŋɛ rɛ cien ci kɛn tek rɛk mɛ ci kɛn dee cak luaŋ ni. Ko tɛlɛ mi ci kɛn lɛ lɛ tɛlɛ mi ci kɛn lɛ kɛ rɔ diɛn a gɔa. Ci kɛn cu jɛ ko ci kɔ ra tɔŋ mi ci ran cu go̱r ɔ bɛ cu la ni nyiŋ ra tɔŋ mi. Thaŋ nath thaŋ kɛn cuc kɛ. Kɛ ta̱a̱ in cieŋ kɛ nak kɛ jɛ ka Africa gua̱a̱. Jɛ kɛn yot ŋuan di ran nɛ la jɛ kɛn ki̱n wäl. La jɛ kɛn ki̱n wäl kɛ pay. La jɛ kɛn ki̱n dollar. La lɛ luŋu. Kuɛn it ŋuan kuɛ kɛ support. Kärɔɔdɛ. Nɛ it gua̱a̱ min kɛn baŋ läŋ ni kɛn baŋ. Kui̱ kɛn wä lat kɛ yot dɛ. Kui̱ kɛn wä ram mi jɛ bɛ kɛ ŋu. Kä ram mi run la wä la nɛ ca lin ni complain dɛ ba thop kɛ pay. Ɛ pay mi mu wä bɛ ndiɛ la kam nɛ mɛ. Ndiɛ la kam nɛ mɛ. Puɔ̱ny basic need. Ram kɛ mɛ mɛn kiɛn kɛ kan dɔl. Basic need wä dɛ mɛ. Thiec ran dee. Ni ɛn by the way, la na jɛ kɛ la buar lɔŋ, ɛn wä di ran thiec ɛ koŋ nɛ bi, ɛ koŋ nɛ war, ɛ koŋ nɛ war. Ji̱ ram mi dit mi ji̱ mi guic kɛ di dun di lɔŋ ɛ tɛrɛ kɛ. By the way, nɔ wan a buar lɔŋ. Kan nɛ mɛ jɛ nɛ kɛl piɛl kɛ ji̱ mɛr kɛ mɛ jɛ lɔŋ. Cɛ thil war. Cɛ thil war. Cɛ thil bi. Ji̱n ram mi tekɛ tet ti kɛ cuk di thɔl di war di la däkä ɛ bi gɔɔ. Ti di dee kɛ kupɛn ji̱ mɛr kɛ ma lis mi lɔk kana. A kɛ kun a bɛ kap kɛ kuan mi ci lak. Kuan kɛ duel gɔrɔ mi thil ram mar kɛ bɔ. Thil ram mar kɛ bɔ. Ka nyɔk duel gɔrɔ mi ci ran a lɔm di ran lɔk kɛ jɛ. But basic need ga ni mɛ a buar. Ɛn wä di ran la thiec jɛ mɔ jɛ kɛ war mɔ jɛ kɛ bi mɔ jɛ kɛ ni mɛ a buar a lɔm. Ni ti mith kɛn gɔr kɛn ci kɛn jɔr cieŋ. Ɛŋu di ti kɔŋ ti di kɛ lɔ gɔri. At least kɛn dee lɔŋ kɛ tɔrar kä ji̱. Di kɛ dee kɛ tɔrar. Ji̱n a liɛm mɔ wa graduate. Bɛn a mɛ kulɔ lɛl. Bɛn a mɛ kulɔ lɛl. Run bi cu graduate bä thɔl lat kɛ jek. Thɔl lat kɛ jek. Kɛ rɔ ŋiɛc kɛ jadi kɛ rɔ ŋiɛc. Ni mi pay lat na. Di kɛ kui̱ financial stable. La kɔn kä nuɔrɛ kɔ mɛn ba kɔn ɛnɔ. Ɛ mi ca wä ci na riaŋ. Ŋa kɛ ci kɛ riaŋ. Ji̱n a dee wä ruɔt ni jɛ riaŋ. Riaŋ a la ŋa̱c kɛ la guic kɛ nuɛɛrä. I̱ wan bä ka kuɛn mi ci luɔ̱ŋ. Lo mi̱th daily. I̱ lo ŋak i̱ rich forever. I̱ daŋ luɔ̱ŋ. Ɛ da̱ go̱o̱n dee muc riɛk. But kɛn mɔ basic like ɛ basic ni lɛ mɔ ci riaŋ. Kuɛn gɛt dɛn priority bɛ te nhiam. Jɛn kun wɛn lɛ guic tuɔ ci raan la guic ni ci riaŋ. Kä muɔk kɛ ci raan riaŋ ci tek tek nɛ kɔn da̱ŋ. A jɛn an to muɔth an to muɔth thil saving. Duɔr bi lat ba cam ɔl run bi tɔc bi lar okay. Gua̱a̱th tɔc yɔ run ba mɔ cam. Ji̱n tëkɛ naan mɔnɔ ji̱. But saving ba lɛl la i̱ to yɛ dee lɛt kɛ business mi dee ŋɔŋ nɔ. Ji̱n gua̱c ci la ji̱ mɛr kɛmɛ. Dee kɛn car thin mi ce̱tkɛ nɔ mɔnɔ. Cause dee kɛn la kam nɔ. Ji̱ mɛr kɛmɛ kua feel sorry kɛ kɛ nɔ mɔnɔ. Ko mi̱th kɛn na kä kuna kä kɛ nɛy te ungrateful te ci kɛn tëkɛ ji̱ mɛr kɛmɛ. Ko ɛn mɛn jɛ kɛ la problem at all. Nɛy ti mi̱th kɛn kɛ ti gua̱a̱ bikɛ can kä pa̱ny kɛn kɛn ji̱ mɛr kɛmɛ bikɛ lɔ can. Kɛn mi cɔm bi kɛn lɛt kɛ rɔ tëë kɛ nɛy ti kɛn kɛ jek ti rɔm kɛn kɛ gua̱a̱. Ti bi wee ɛn a bɛ la can kɛn run kä kɛn pa̱ny kɛn tɔŋ mi ci kɛ diɛn bi lɔŋ ɛ lɛn. Ci kɛ diɛn bi lɔŋ ɛ lɛn. Kä ni ti kual mi guɔ ka ungrateful. Lät kɛn kathara kä rɛw. Tar kɛ kɛ guɔ kɛ mi̱n nath kɛn gɔr nath kɛ gat i̱ ci kɛn mi com ci kɛn lɛ luɔ̱ŋ kɛ lät kɛ rɔ̱diɛn. Kɔn tekɛ cäŋ lar ni gat i̱ a nuŋ gat i̱ kɛ la kɔm family i̱ a nuŋ gat i̱. Kɛ kɛl kɛl a bi na lo jɔkɔl ci raan duɔl lɔŋ mɛ guɔ i̱ tekɛ kɛ kɛn ci succeed. Riwdiɛn ba kɛn cua bi jiŋ ni ci kɛ drop out. Kɛ ci kɛ take seat kɛ ci kɛn a bi jiŋ. Jɔkɛ drug ni ci ŋut tekɛ ci ti ŋuan ci kɛ jiɛk. Kɔ thɛɛr ram kɛ ji̱ ŋuɔ. Run bi raan mɛr kä mɛn a mi. Bɛ half to the mi ala luaŋ na mi di de cɛ la luaŋ na mi di de cɛ ku thop e fo de cɛ ku thop ko da na da ka la de ka da na de la luaŋ run. Bɛ cu ŋa ye ca baŋ ka jɛ ni ci run kɛ ku thop ŋo ka la mi cɔŋ ca la la ka rɔda ko cɛ mi de cɛ ka jɛ ka jɛ te ka thop mi ka ne invest ka family da la thok ko gui jɛ ko nuara by the way ka ne to go la na gui jɛ mi ci te ka do di na di ka la ba ne mena mu wa pa ka ci ko na gui jɛ ga ba kon tar. Ɛn ɣöö rɔmɔ na kä bukɔ yɛn a bi la ni jiɛk run kä bi rɔɔdu thɔl kɛ ɣöö di rɔɔdu lɔ̱ŋ kä lɛ dee duɔ̱r. Thaŋ nɔ di a ma racdu mi dɔ̱ŋ di yuth ci cuɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö bi la ba lɛ ni ka̱tharɛ kä ci nɛ kɔn dee lät kɛ ni ka̱tharɛ kä jɛ lɛny guny kɔn la boi mi jɛ lɛny. Jɛ lɔ go̱r ɣöö gat ŋuk kɔn den mi na nam or something. Buɔ̱ny last thing mi ti gat. Gat mɔ jɛn te thin puɔ̱ny de lɔŋ nɔ. Gɛn ca la rɔ kä nuɔrä kɔn kɔ ci kɔn gat kɔn ci kɔn gat de lɛ. Gɛn la wa bi mɛn bä ram mi na nan lɔŋ bi jɔ ma kan tam ne tam. Ram mɔ yɛ bi feel sorry kɔ kɔn culture bɔ na de kä culture na. O bɛ ram lɔk bɔ nɔ mi te kä kɔn lɔŋ. Gɛn jɛn. Ya kä jur gɔm mi. Yɛ nem te gat gɔr ni ken ni gɔn lɛ lɛ. Guecɛ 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 mɛn lɔk a lɔŋ kä ji̱ mɛr kɛmɛ mɛn lɔk a lɔŋ kä kɛn ji̱ Africa. Di ran nɛn. Cɛ kuɛn kɛ ciek. Okay. Kɔn ɛmɛ culture kɛn wärä wä mi ci kuɛn kɛ ciek di luak ni dial. Dee cie mɔ dee kɛ ci ɛn ti lan kɛ bi la essential dee ji̱ mɛr kɛmɛ dee kɛ na luak kɛ jɛ. In the time of emergency dee gua wä dee ji̱ mɛr kɛmɛ dee kɛ tɛn a ŋa lor mi dee mi ca jek thiak ti rɛ diɛn. Anyɔ kɛ time dee kä mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk mi ci na jek mɛ gɔrɔ dee na ŋa lor kɛ jɛ kɛ pɛth dee ji̱ mɛr kɛmɛ. Gua cie mi ci liaa mi ci tuɔɔk mi ci ŋuc cɛ tuɔɔk dee ji̱ mɛr kɛmɛ dee kɛ na bɛ kap thin rɔnä. Di ran nɛn mi cɛ nyal mi cɛ ruet kiɛ cɛ kuɛn. Dee ji̱ mɛr kɛmɛ dee kɛn luäk thilɛ ri kɛn mun. But i̱ yɔ mi cɛ ku kuɛn cɛ ku thɔk kɛ. Tëë wun ti la ti ni kɛ audacity bi ran jiɛn. Wi̱i̱ ran puɔth kä mɛr kɛmɛ ciek dee jɛ la bal. Ciek dee thilɛ bi gat thilɛ diaper. Tɔtɔ tɛn ni kɛ la duk kɛ ci dee puc. Ni kɛ ji̱. Thiec ji̱ wun mi cɛ kɛ ji̱ kui̱ ciek gat dee thilɛ diaper. Ciek dee thilɛ bi ciek dee thilɛ war. Ne ci ne cuc thi̱n thilɛ mi cam ne. Kɛ ji̱n ɔ ci family ci yiath piny. Ku lo nyɔk ɔ jiɛn ku family du. Ku ciöt family du ku ilɛ nyɔk ɔ kap wi̱i̱ lim kɛ jɛ la license mi ci ku lɛ la duŋ lim. Ku ilɛ ɔ la ri ciek dee tëë nɛ kä gat tëë nɛ. Ɛn wat ci buar ci ran dee puc jɛ. Ci buar. Ɛn dee ran puc yɛ. Kä la ji̱ mɛr kɛmɛ la ka jɔt kɛ kɛn. Ji̱ mɛr kɛmɛ bikɛ yɔrɛ kɛ bi riɛk dhuaru bi kam nɛ kɛ ci ka paal wi̱c ji̱ ran la. mi thawar Ɛ gat dee cɛ thawar. Te ro la ŋɛ bi ciɛ dee ran puc kɛ la dee ci cuɔ̱ŋ. Ci cuɔ̱ŋ family du ciɛ dee naŋ a bo lim ji̱n mi ci ŋa̱c ji̱n a ran a ci kuɛn ci a kɛ tɛ kɔn. Ku rɔɔdu kɔn ku ŋa̱c ji̱ dee. Yɛn a ran responsibility cieŋ ni bak wä kanɛ. Ci cieŋdu cäŋ ti ni muɔɔr rar ci dee la kap ti ni muɔɔr. Muɔɔr da yɛ luäk kɛ gua̱ri kä dun. Di thiec ni muɔɔr wala family rɛ ti mɛn bi luäŋ kɛ lɛn kɛ yɛ rɔ rɛ. Ca family rɛ. Di thiec na muɔɔr jɛ kɛ ni bɔrɔ rɔ luäŋ kɛ lɛn kɛ. Ci wä bian di bi ni monthly wä jakä yɛ wä monthly. Mɛ ca ran di pin dɔr la ne ne ca rɔ ra kɔra rɔ kɛ jira. Bɛ cu la rɔ ni ti lokan na bɛ cu gaŋ a yin kɛ. It is not Namɔ ci mɛ gɔaa kä ci cuɔ̱ŋ ɔ dee wut dee mi ci nɔmɔ dee la. All in all mɛ go̱r kɔn a banɛ lat ɔ wuni mi ci raan rɔɔdɛ to̱r dɔɔr ci ca kuɛn ci ji̱n a wut. Ku independence ku pɛn ku rɔɔdu ŋa̱c ci ji̱n a raan gɔal. Ku tëëkɛn bi la̱t ɛmɛ bi jiɛn la ŋi̱i̱c bɛ jiɛn kä ji̱ bɛ wä kä gaatku bɛ wä kä ŋa̱t. Ku te mi ci piith ala mi tekɛ mi la li̱i̱m, mɛn ni gaatku run bi kɛn ni li̱i̱m, kä mi ci piith ala mi la nyuɔ̱n, mɛn ni gaatku run bi kɛn ni nyuɔ̱n. Biɛ ŋa̱c i̱ diɛ mi ca tuɔk ci ɛn a wut ɛ ca kuɛn ɛ ca tekɛ ciek. Bɛ tekdä bä ku ka̱n bä ku lead from now on. Mi tëëkɛ luäk ɛ go̱o̱r ɛ dee luäk ɛ jɛ daa emergency bi gua̱a̱r ikä dä ɛ jɛn dee raan ɛ dee kɛ jɛ. Cu mɛ dee cie ma cie ji̱ bi gɔaa la tɔ mɛ dee kɛn ɛ go̱o̱r ɛ nɔ. Ba lɔŋ kɔr bay ba kɔk rɛn. Na mu wut bä rɔɔdɛ ŋuɔ̱n ŋa̱ny a cäŋ lɛ lɔ wä tɛn kɛ kɛ lɛc ku yo̱k ba wa kɔ thim. Ci la lɔ kua̱ŋ kɛ bi buɔ̱m bi youth bi kɔ nuŋ ba wi̱i̱ kɔ thim bi kɛ nuŋ ji̱ gɔl. But ci ciëlu kɛ liw cië dee kap ba ciëŋ wi̱i̱ lim ni jɛ kä. Ku na lɔ jɛ luakä liɛm ran a ran luakä mi ci tuɔr mi tuɔr. But la luakä ni ran ko ŋäk ini ram mi ni wun tëë kɛ duɔr but mi ci riɛk mɛ la jek. Yes, na mɔ jɛn gua. Jɛ luäk mɔ dee thok bä ni. So la ŋa Yeah, kɔn ni lɛ jɛ. Wala jɛn bia thɔɔk ruac. Topic kɔ gɔa lɔŋ. Especially in tamɛ kɔ lɔŋ. Wulu kɔn kɔ bina lɛt bina lɛt. So Jɛn lat bä tini jɛn kɛnɛ ti wä buur rɔ lɛl bi depend karam dɔ. Ana lɛt. Ana lɛt. Ana lɛt. Wër gua jɛ kɛ youth tini ni dial ni. A jɛn cam wa ŋuny ni kɛ tin nath wut. Kɔ ŋuny ni kɔ. Ŋuny wut. As a wut. Yeah. Wa ŋuny kɛ. Yeah. So Dia jɛn bia thɔɔk podcast ka ran topic yi kɔn lat wala. Ya. Jɛn mi te mi gori den ɛ lat di lat ka comment gɔn. Wal mi te ram mi gori de. Ki mi te ruac mi gaak raan kä mi ci ne lat mi gui raan ɛ ci cuɔm. Mɛn ɛ jɛ lar ne. Mɛn ɛ jɛ lar. Ko nɛ mɛ luäŋ mi kam kɔn ɛ community dan kɛ. Mi gui yɛn ɛ ci ne luäk ɛ jiäk tek ne ti ne kɛ boŋ ki tek ne ti ne kɛ lat jɔr. Mɛn ɛ nɛ muc kɛ suggestion ni mɛn ɛ comment. A raan lar biuda bɛ ne jiök nɛ mɛ ci ca lar nɛ ca lar nɛ ni. Ko nɛ mɛ la nɛ kɛ biuda mi ci ne gui. Ci wä dɔŋ daa jɛ duŋ nɛn diaal. But mi te raan kɛ ŋäc mi experience mi dee ciɛɛr kɛ nɛy kɛl dee nɛy jiök nɛ mɛ dee yɛn a lat na dee yɛn a lat na. Ko mi dɔŋ ki nɛy community ci nɛy offended dee nɛy luc jɔk dee nɛy yɛ bi lar okay mi ci nɛy lat ca gul jɔk ci nɛy yɛ offended. But mi la nɛy gua̱a̱ ci nɛy thom ni target people lar nɛy jɛ as a wuni in general. Cum ni nɔ ci ni pay kɔn nyit kɔn pay kɔn nyit cum cɛŋ ni lɛ ni ni cum na gam man kɔn in general. I hope bia understand kä ba cuɔk lɔcduni bia ŋa̱c i mɛn thom ni thom ni ni cum. Ci o kɔn ni na ci o la ni ni ting na dor ka ci o la ni no ci ni la no na ci cɛŋ la ni te yo. But la ni no can a dor can a gor can a let kɛ tɛt kɔn wan a job kɛ jɛn wan a wat kɛ yo wa de kɛ jek kan can a ka lat. Na mɛ jɛn bä kula confident na kɛ jɛn bä wudan bi kula nyɔdɔ. Yeah, plus challenge share bä ni ko bene kɔn kɔn gene jek. Because message mɛ message important no. Kui kui dan kɔn wuna. Kui kui dan kɔn wuna. Gan mana kɔn de kɔn ke nyɛ mana kɔn kɔn ke bi jek. Ka wi ke ku share ka friend ku dia. Sani ci lɔcda ci lɔcda tɛɛth. Mɛ Nyanthiang Podcast. Nyanthiang Podcast. Peace out.